جھنگ توں آئے ہوئے چھوٹے بھائی، بہت بڑا ناں پنجاب دی دھرتی دا، سید قاسم علی شاہ صاحب، اور میرے جھنگ توں آئے ہوئے بھرا ہے جناب ملک نواز صاحب۔ تساں دوستاں دا تو میں جتنا شکریہ ادا کراں، بہت تھوڑا ہے کہ تسی اڄ میرے نجمی قلم قبیلے نوں چار چند لا چھوڑے۔ ایہ تہاݙی محبت ہے، ورنہ چینل دا دور ہے، بندہ آپݨے شعر پڑھدا ہے، جہان سݨ لیندا ہے، رولے مکے ہوئے۔ ہݨ محفلاں جاوݨا قربانی ہوندا ہے، اور قربانی ہر بندہ نہیں دیندا، ایہ قاسم شاہ دے بھرا دے سکدا ہے۔ باقی دوستو، قلم قبیلے ایویں نہیں چلدے۔ میں خوش قسمت ہاں، میرے خانیوال ڈسٹرکٹ دے دو ݙاڈھے لکھاری، دو سینئر لکھاری، جناب غلام عباس قمر صاحب قتال پوری چیئرمین ہیں، اور ݙاڈھے لکھاری ضلع خانیوال دے مہاراج ملک خرگوش صاحب سرپرستی کردے پئے۔ انہاں دے نال میں سوہݨا اڄ ایہ ہند قلم قبیلہ ہے، اگر ایہ آپ چھک رہے تے محفلاں نہیں ہوݨی۔ تہاݙی بہت مہربانی ہے۔ باقی سید قاسم علی شاہ صاحب، بابا فیر شکریہ۔ میرے ڳلے دا پرابلم ہے، دوستاں نوں پتہ ہے، مشاعرے تے میرے ماہانہ ہوندے رہ جاندے نے، ایسے پتہ نہیں، لیکن میں کدی شاعری نہیں پڑھی۔ صرف خوش ہووے نا، کٹھ ویکھ کے، قلم قبیلہ چلدا ویکھ کے، یا ساݙا واٹس ایپ گروپ ہے، دوست ہک ٻئے نال حال حوال کردے پئے ہوندے تے بڑی خوشی ہوندی ہے۔ دوستو، قائم رہیا کرو، ہک ٻئے دے نال رہیا کرو، زندگی دا کوئی پتہ نہیں۔ تے ایک ݙوہڑا کجھ دوستاں نے، ٹک ٹاک دا دور ہے، محترم شاکر شجاع آبادی صاحب دے ناں تے پڑھیا ہے، حالانکہ شاکر ایک عظیم انسان، اوہدی محبت، اوہدے بیٹے نے فیس بک تے ٻہہ کے، ٹک ٹاک تے ٻہہ کے آکھیا کہ ایہ ݙوہڑا بابے دا نہیں ہے، ایہ ݙوہڑا شاعر ظفر نجمی دا ہے۔ میں شاکر صاحب نوں سلام کرنا، اوہدی عظمت نوں سلام کرنا، بہت وݙا پال انہاں وکھایا۔ تے اوہ ݙوہڑا جیڑھا کہ شاکر نال منسوب ہے، میں او ڳلا جیویں وی ہے، میں او سݨاوݨا چاہنداں۔ جناب محترم قمر صاحب، شاہ جی کہ ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر۔ ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر، ہوندا فرق امیر غریب دا جڳ تے، سب قبرستان برابر۔ تے ہکے رنگ دا کفن تے ہکو جیاں قبراں، مر ڳئے انسان برابر، ہوندا فرق امیر غریب دا جڳ تے، سب قبرستان برابر۔ تے گناہگار ہوسیں تاں دوزخ سڑسیں، گناہگار ہوسیں تاں دوزخ سڑسیں، تیری میری جان برابر۔ کھڑے ہوسن نجمی محشر نوں پکھی واس تے خان برابر۔ دوستو، آخری شعر ایویں رلدا ملدا اسے ݙوہڑے نال کہ آئی میت میرے تے شہر دی کل مخلوق اندازے نال ہے۔ آئی میت میرے تے شہر دی کل مخلوق اندازے نال ہے۔ بھل موت ویندی آ، منہ ویندا ٹھگ باز تنازعے نال ہے۔ بھل موت ویندی آ، منہ ویندا ٹھگ باز تنازعے نال ہے۔ تے ہتھوں بکلاں مار کے او نجمی رہیا چپ دروازے نال اے۔ اکھیں جھکیاں کر کے رستے ڳئے کجھ غیر جنازے نال۔ دوستو، محترم قاسم شاہ صاحب کہ آئی میت میرے تے شہر دی کل مخلوق اندازے نال اے۔ بھل موت ویندی آ، منہ ویندا ٹھگ باز تنازعے نال اے۔ تے ہتھوں بکلاں مار کے او نجمی رہیا چپ دروازے نال اے۔ اکھیں جھکیاں کر کے رستے ڳئے کجھ غیر جنازے نال اے۔